Horas ma hubanta haganupan, selamat pagi Bapa Inang, ijape nasiam marianan. Paima ibuka hita lahuatta, tangar hita lobei hata ni Naibata, na gabe gogoh banta. Tapi paima ipadaskon hanami hata ni Naibata, dear martonggo lobei hita, martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan, ipasu-pasu Ham goluhnami das hubani sogod ni ari on. Siur hanai manjalohon hata-Mu na gabe gogoh bannami, pasu-pasu Ham hata-Mu. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Hita haganupan, hasoman sahaporsayaon, ijape nasiam marianan bani sogod ni ari on, hata ni Naibata na gabe gogoh banta bani sogod ni ari on, tersurat bani 2 Samuel 10 ayat 12. Sonon ma hata ni Naibata. Tenger ma uhurmu, imbang hita ma sidea mangkopkop bangsanta, pakon mangkopkop huta ni Naibatanta, anjaha ipasaut Jahowa ma rosuh ni uhur-Ni. Amen, sonai ma hata ni Naibata. Hita haganupan, Bapa Inang na harga ni Tuhan, adong do hata ni hasoman mangkatahon, bahasa goluh on iusihkon do songon na marporang. Goluhta on ai ma sebuah peperangan. Na ija hita on marpala-pala setiap harinya untuk mengalahkan bagei-bagei bentuk ni musuhta. Apakah musuh persoalan tongah-tongah ni goluh, sipikirhonon, persoalan-persoalan ekonomi, persoalan-persoalan na dong i tongah-tongah ni niombahta, pakon berbagai bentuk-bentuk persoalan yang lain. Ituntut do hita untuk berperang, mengalahkon ai setiap harinya, dengan harapan ase boi hita on jadi pemenang di setiap persoalan na dong i banta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, marhitehon ni hata ni Naibata, adong piga-piga isobut ijon hal na boi ibuat hita, ase boi hita on gabe pemenang-pemenang bani haganup sidompakkononta mandalani pargoluhanta. Na parlobei ai ma, songon na isobut hata ni Naibata ijon, tenger ma uhurmu. Tenger ma uhurmu. Adong do hata ni ahli perang mangkatahon, bahasa musuh sibanggalan na dong banta, ai ma rasa takutta, atap pe hagobironta. Anggo domma gobir hita, tontu semangatta pe lang adong, gogohta pe moru ma. Anggo mabiar hita, boi do ai mambahen mangkorhon talu hita bani haganupan perjuangan-perjuanganta. Na halani ai, naha do hita ase marpos ni uhur, martenger ni uhur bani goluh on, on ma gogoh na parlobei, on ma hal na porlu ihorjahon hita dalam rangka berjuang mengalahkan haganup persoalan-persoalan bani goluh on. Songon na isobut si Joab hubani anggini, Abisai, ketika bangsa Israel bani panorang ijia marporang mangalo halak Aram pakon Ammon. Na ija, si Joab mangkatahon hubani si Abisai, na parlobei ai ma tenger ma uhurmu. Maningon adong percaya diri, harus ada keberanian. Sehingga keberanian on untuk menghadapi berbagai persoalan, ai ma mambahen margogoh hita, bersemangat hita, laho mandompakkon ai haganup. Na paduahon ai ma, lang pitah pos uhur, lang pitah maningon dong rasa keberanian, tapi pos ni uhur maningon do homa adong usaha atap strategi. Jadi anggo ibasa hita i atas ni teks ni ambilanta on, nini adong strategi na ipake si Joab pakon si Abisai dalam rangka mangalo musuh-musuh ni sidea tene. Tontu sonai do homa hita, lang sungkup pitah pakkar tumang mandalani pargoluhan on, tapi maningon do homa marattup usaha, strategi, laho mandompakkon haganup berbagai persoalan. Nah, na patoluhon marhitehon ni hata ni Naibata ijon, harus ada kepercayaan bahwa Tuhan yang mengendalikan segala sesuatu. Songon na isobut hata ni Naibata bani na terakhir on, anjaha ipasaut Jahowa ma rosuh ni uhur-Ni. Ya, jadi dong pos ni uhur ibanta, kemudian kita memiliki usaha sedaya mampu kita, ada strategi-strategi yang kita bangun, maka yang terakhir adalah kita harus percaya juga bahwa Tuhan yang akan mengendalikan segala sesuatunya. Artini naha do hita on marondos bani haganupan hubani Tuhan, ase Tuhan marhorja. Nah, anggo domma sonai, kita akan percaya bahwa kita akan menjadi pemenang ibagas na mandalani pargoluhan on. Domu hujai Bapa Inang na harga ni Tuhan, age sadari on bahat do musuhta, age sadari on songon na marporang do hita. Apakah marporang melawan hawa nafsu kita? Apakah berporang melawan segala persoalan na idompakkon kita, bagei-bagei ni na manginggoti pargoluhanta on, na boi ai mengalahkan kita, merusak pargoluhanta? Iharapkon kita jadi pemenang ma hita haganup. Sadari on pe hita jadi pemenang, saminggu nari jadi pemenang, sebulan, dan terus kita akan menjadi pemenang sebagai halak na porsaya. Domu hujai tolu isobut ijon, na parlobei ai ma maningon pos uhurta, beranilah mandompakkon haganup. Na paduahon ai ma marpala-pala hita, marusaha hita bani haganup na boi tarbahen hita. Na patoluhon, ondoskon hubani Naibata pos uhurta, monang ma hita mandompakkon haganupan. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, malas uhurnami, domma ipargogohi Ham hanami marhitehon ni hata-Mu. Pasu-pasu Ham hanami ibagas Kristus Jesus. Amen.